To hwnkhe friends, chwng rok 2024 August o aswk khe watwi phano bai naidi, bwswk nodi sai thangkha, joto chini Tiprasani nok huk tongmani logwi thangkha, nirok bo video o nugwi sai mankha na friends, chwng naidi. Jaga jaga watwi twi torma bai JCB rok bai tisai ma tong bai kha, naidi hinkhe oro nok huk joto no chwrai rok no hai khe Krishna, je Sri Krishna boyo nukma hai khe atwi khe rok khe twlangwi thangna nangkha. Kisa tini Tipra ha o chini bagwi rescue team bo phai sok phaijak chini government no tei rohorjakha, hinkhe oboni bagwi kisa belai khe hambai. Haiphano friends, chwng aswk le chini Tiprasa rokni bagwi belai no khoti wngkha. Oro kwbangma manpili bo nukjakha, baksa bwswk mai kosogwi thangkha, baksa bwswk gari rok habwi thangkha, baksa bwswk thwi thangkha, baksa bwswk ba ha rok kwagwi nai slip khainai phonjagwi thwibaikha. Obo hai kwbangma nugwi tongo nirok bo. Tabok belai no nangmani kok. Jaga jaga o twi torma bai nok rok, nok huk kosogwi chilik kwagwi thangkha, baksa bwswk twi kwlwgwi thwikha. Obo hai khe aswk khe watwi wama bai chini o bosoro watwi borok no khoti khai khibikha. So aswk khe watwi wama bai jaga jaga oro chini Tripura hwndi ba North Tripura hwndi, Assam hwndi, Mizoram hwndi, joto jaga no aswk watwi turu khe rwma bai. Pura no naidi, nodi se chasi friends, chwng nodi. Aswk khe nodi samani bai. Borok omo hai khe twi torwi tei darok sinani nok rok ba thang sinai ta je soman jaga rok hwnkhe to kwrwi kha, bridge rok bai thangkha, jaga kuchuk jaga rok hwnkhe ba safety wngnai kha. Obo hai kheno tongna nangkha chini Tiprasa, ani kaisa request aswkno je jaga tongdi kaham khe tongbaidi, safety khe tongna naidi, aswkno ani request.